Ӟечбуресь! Студиын Светлана Оконникова, эфирын иворъёс. Кам шур вамен выж сӥё-дано усьтӥськоз вуоно арын 20-тӥ куарусёнэ. Со сярысь огкылэ вуэмын туннэ Элькун тӧролэн резиденцияз ортчем кенешонын. Александр Соловьёв пумиськылӥз инвестициосъя улосвыл компаниослэн кенешезлэн кивалтӥсеныз Александр Забарскиен но ВТБ банклэн вице-президентэныз Юрий Молчановен. Кызьы пусъемын вал туннэ кенешонын, ужъёс чакламъя мыно, нокыӵе ӝеганъёс луыны кулэ ӧвӧл. Кайта куарусён толэзе сӥё-дано усьтыны чакламын. Выж вылтӥ ортчем понна дун паромлы дунъёс быдӟа ик луоз, оскытӥзы кивалтӥсьёс. Выжлэн огъя кузьдалаез 220 метр луоз, со лэсьтӥське кун но нимаз ужбергатон огазе кариськыса. 30 процентэз уксё тыриське бюджетысь, 70-зэ лэсьтӥськись организация висъя. Вань ужъёслы 14 миллиард манет коньдон уже кутэмын луоз. Политика партиослэн Удмуртиысь улосвыл ёзысъёссы быръёнъёсты чылкыт амалъёсын нуон сярысь тупанкыл гожтӥзы. Тодады вайытомы, кылем толэзь пумын Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв партиослэн ёзчиосыныз пумиськылыкуз сыӵе ужкагаз гожтыны чектӥз вал. Арня ӵоже партиос малпаськизы, чектонъёссэс веразы, кенешизы. Озьы «За честные выборы» нимо тупанкыл кылдӥз. Пумиськон эшъяськон мылкыдын ортчиз. Партиослэн ёзчиоссы быръёнъёслы дасяськонъёслэн мынэмзы сярысь малпанъёссэс веразы, котькыӵе югдуре ог-огдэ гажан мылкыдын ужаны огкылэ вуизы. Быръёнъёсты чылкыт амалъёсын нуон сярысь тупанкылэ кинюртэмъёссэс пуктӥзы партиослэн элькунысь азьветлӥсьёссы. Тау валамды но вазиськемды понна. Та ужкагаз котьку тоданы мед вайытоз: валтӥсь интыын сылыны кулэ быръись, огшоры адями, солэн малпанъёсыз, чакланъёсыз, — шуиз Александр Соловьёв. Азьланьтӥське егитъёслы «Патер» нимо программа. Соя улон интылы кулэяськись егит семьяослы патер басьтыны элькун бюджетысь юрттэт висъяське. Со сётӥське нырысь-валысь взноссэс тырыны. Юрттэтлэн быдӟалаез басьтоно улон интылэн дунызлэн 10 процентэз, но 200 сюрс манетлэсь ичи ӧвӧл. Та дыре лэсьтӥськонъя укмыс огазеяськонъёсын программае пыриськонзы сярысь огкылъёс гожтэмын. Чакламъя, соос егит семьяослы 460 — 470 патеръёсты огъя рынокын сярысь 15 процентлы дунтэмгес вузаны кулэ. Нош кулэяськон та программалы бадӟым, шуо ӧнерчиос. Али юрттэт басьтыны черодын 1400 егит семьяос сыло ини. 300-эзлэн куриськонъёссы эскерисько на. Вераны кулэ, туннэ нуналлы программае пырисько Иж, Вотка но Можга каръёс, озьы ик Дэри ёрос. Удмуртиын 100-лэсь уно водительёс вылэ руль сьӧры кудӟем йырын пуксемзы понна уголовной уж ӝутэмын луыны быгатоз. Тодады вайытомы, нырысетӥез уголовной уж ӝутэмын вал кылем толэзь пумын. Кыл кутон улэ кыскемын луоз Кияса ёросын улӥсь воргорон. Сое юэм йырын ньыль пол ӝегатъязы. Руль сьӧры кудӟем йырын пуксем понна кыл кутонэз чурытатон сярысь кат улонэ пыӵаны кутскиз нырысетӥ пӧсьтолэзьысен. Соя юэмен кыкетӥзэ ӝегатэм водитель вылэ уголовной уж ӝутӥське. Курыт юонъёсын эшъяськись водительёсты кык арлы пытсэт сьӧры пуктыны быгатозы. Со сяна, янгыше уськытэм адями куинь арлы правотэк кылёз. Ижкарын ӵуказе таза улонлы сӥзем форум ортчоз. Со шоркарысь ӟуч юрт вӧзын радъяськоз. Таӵе ик ужрадъёс ортчылозы на 18-тӥ но 21-тӥ гудырикошконэ 93-тӥ школаын но Кузебай Герд нимо гимназиын. Тодады вайытом, кылем арын таӵе ик нуналъёс радъяськылӥзы вал ини Сарапулын но Каракулиноын. Тросгес калыкез кыскон вылысь со кырын радъяськылэ. Нош калык таӵе ужрадъёсы зэм но трос люкаськылэ. Угось котькуд мылкыд карись адями тазалыксэ эскерыны быгатэ. Со улсын куд-огезлэн висёнъёссы но шараясько. Форумын бадӟым саклык висъяське висёнъёслэсь утиськон ужпумъёслы. Валамон ни, со меӵак герӟаськемын таза улонэн эшъяськонэн. Ку но кыӵе упражнениос лэсьтыны кулэ таза луон понна, кӧня дыр висъяно солы нуналаз. Форумын вань та юанъёслы валэктон шедьтыны но астэ эскерыны луэ. Глаз ёросысь шулась песянайёс паймытӥзы Нижний Новгородысь калыкез. «Хрустальный ключ» Россиысь фестивальын «Пестросаез» коллектив гран-при утӥз. Устолыко песянайёсын тодматскиз Лена Слесарева. Таос ведь 20 час лыктоно вал. Ӧм вералэ, что ми дасяськиськом, что быдэс деревня. Ну, таос сыӵе шумпотӥзы отысен. Тэлись бачко, шапырысин вӧзсы вияло, сыӵе вот ӟеч пумитазы шуса. Золотарин коллективзэс быдэс гуртэн пумитазы. Вормон сярысь малпан нырысетӥ интыын ӧй вал. Гуртоос понна «Пестросаезысь» песянайёс соттэк но кизилиос. Шуласа кырӟаны быгатӥсь коллектив доры куное табере журналистъёс но ӵем гинэ вуо. Берлозэ «Пестросаез» коллектив Нижний Новгород карын «Хрустальный ключ» огъя Россия вожвылъяськонын вормиз. Нош талэсь азьло «Бабушкина дача» улосвыл фестивальын устоосыз луизы. 33 коллектив вал. Тӥни соос пӧлысь милемыз самой зӧк дунъет сётӥзы. А «Бабушки Удмуртиын» вал 20. Но кызьы но эшшо ӧз на йырвизьмамы пыры. Москвае кадь мыноно шуиськом на, может, отысен лыктоз ни сыӵе марын. Аслыд ачид оскон. Шула Лидия Абашева та ужлы нимысьтыз кыӵе ке вылӥ дышетсконъёсын тодон-валан басьтэм мурт кадь. Ма, стажез но бадӟым ни, пичи дырысеныз. Ньыль вынъёсыныз ӵош ӵемысь скал возьмазы, отын ик дышиз. Кин тодӥз, та аспӧртэм быгатонлык мурт карын коллективез адӟымон кароз шуыса. Вичак жюриос йырзэ ӝутӥзы, соос вроде бы маке ас понназы туртско вал, как шула, милям отын живой вал ук, живой. А калыкъёслэн ӧй вал живой. Вот как шуланы кутским, так всё сразу вроде бы и мужчина вал, ну, милям пӧлам мужикъёс ӧвӧл, а шулало, и всё. «Пестросаез» коллективлы ог 25 ар ни. Шуласа кырӟам сяна, песянайёс быдэсто крезьёсты, мукет вашкала гуръёсты. Уг палэнто туала авторъёслэн гожъямъёссэ но, сюлэме гинэ мед лякиськоз. Вормонъёссы песянайёсты азьлане валто. Табере тани Москвае дасясько. Сюрес вылэ коньдон шедьтӥзы ке, малпанзы одно быдэсмоз. Нош пӧрмиз ке, кин тодэ, оло, эшшо одӥг вормон шыкысазы ватсаськоз. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Шундыкар 2015» ӧсъёссэ усьтӥз 23-тӥзэ. Отын туэ 120 нылъёс но пиос 11 удысъёсъя тодон-валан басьто. Суредаськон, эстрада, литература но мукет огдышем отрядъёс вӧзын выльёсыз но туэ ватсаськизы. Пиналъёс эктонъя но крезьгур инструментъёсъя тодон-валан басьтозы. Шундыкаре сюрыны туэ азьвыл сямен ик капчи ӧй вал. Бадӟым конкурс пыр ортчоно луиз. Кылсярысь, литература отрядэ ог 50 ужъёс пӧлысь сюризы 11-ез гинэ. Пӧлазы Алнаш ёросысь Пелагея Куликовская. Туж возьмай мон, мае ик лэзи ни, и сомында толэзь мон сое возьмай, возьмай, басьтозы-а, уз-а. Чё, вообще, и туж шумпотӥ басьтӥзы шуса. Татын туж кельше, нырысь нуналысеныз ик ваньмыз сыӵе ӵош сразу эшъяськизы, туж шулдыр татын, туж кельше. Таин ваньмыз. Выль нунал но арня тунсыко но пайдалыко иворъёсын гинэ пусъемын мед луозы. Ӟеч луэ.